Djavadjavay a mapuljat, na maka itjen a na suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yakubu, imaza i tua 1 sulatjan, imaza i tua 19 a kalan, patje 27 a kalan. 雅各書1章19節到27節。 Sinikiljivak a mareka ku vetjek, kipaenetju taicu, timun a mapuljat, ulja mun a nakipaseqetj a kilangda, sa nu galju a ivu, sa nu galju a keminamalji. Ayatua a kinamalji nua caucau, inika uri sika mapasusuan nua nanguanguaq a varung nua Cemas. Aupai, verican a penuljat a nakuyakuya a kakudan katua zua na pesakuya a sikudan, sa nu kipalaing a gemaugaw tua zua sinitalem a pitua nu varung a kai nua Cemas. A mavan a uri makaya a paseqeljing tjanumun. Nu kana na kilangda itjen ki cengceng, maya sa aya a kiveca kimadju. Pasusu uta tua nu kinilangda kai. Ayatua azua lemangda sa inika pasusu, marumavan anga azua pacucun tua kinasiqematian a mudingan nimadju a pakatua ailungan. Nu na pacun sa vaik, madraudraw a kirimu tu na makuda a kinakemudamudan nimadju. Ljakua azua na kilaruay angata tuazua pinenetjan nua Cemas, a na maqacuvung saka sivalan a lemaing tua varung nua caucau, sa inika amin a kilangda sa alimi. A kinudan anga nimadju a penuljat, tjara kinisenayan nua Cemas. Nakipauliulid aken tua ku kinisusuan tua Cemas, nu izua ayaya a kinemnem a caucau, saka inika emeceng tua seman nimadju, kivaveca a kimadju, au neka nu patarevan nu kinisusuan nimadju tua Cemas. Nu pacun a tja Kama Cemas, azua kinisusuan tjaimadju a neka nu sikapuapual, a neka angata nu nakuyakuya a namaya tucu. Kilalaing tua salapalapay a aljak a pinacayan nua matjaljaljak katua vavayavayan a pinacayan na cekelj, au saka nakipaljivak timadju tua inika sikasepuan tua nakuya nua i kacauan. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan keminamalji duduan aya. Tjitjen a caucau tjara izua tja kinamalji tjayaw a duduan. A nanguangua a nakuyakuya tjayaw. 我們都要適時的表達出來 tjayaw. Sa nu inika tjina mamamaw a tja kinemeneman tjayaw. Nu mataytay la tja kinemeneman tjayaw. Tjara na semaneka tjayaw a izua pualan a izua a pasavelid tjayaw tua mana nu matevetevelj itjen tjayaw. Saka madjeli itjen a keminamalji tjayaw. Au tjitjen a caucau nu na keminamalji nu madududu itjen tjayaw, nu pasalivat anga aicu a tja duduan, tjara marivurivu itjen sakamaya. Inianga ka uri makaya maljalunguangua, saka maljalukuyakuyanga, mapapasa'itju'itju anga itjen. Saka mapasa'itju itjen, mapasa'itju a ali'ali tjayaw. Malaput tua mana tja siselapayananga. Saka tucu a kadjamadjaman a sinitulu tjanuitjen a papaulingaw tjanuitjen tjayaw. Timun a mapuljat, ulja mun a na kipase'etj a kilangda, sa nu galju a ivu, sa nu galju a kinamalji. Ayatua a kinamalji nua caucau, inika uri sika mapasusuan nua nanguangua a varung nua Cemas. Ayaya, papulingaw tjanuitjen a mapuljat. Saka nu mangtjez aicu a tja sipangtjezan aicu a tja duduan a tja kinamalji, azua mana tja kasizuan tua tja sikituluan tjayaw. Saka latjinana kemeljang aicu a tja duduan aicu a tja keminamalji tjayaw. Nakuya nu ika tjinapasusu tua mana sinipasemalaw, sinitulu nua tja Cemas tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen. Langdau, galju a lemangda. Maya sa masiduduan. Azua mana tja kasizuan tua tja sikituluan. Ayaya pasemalaw tjanuitjen. Latjinamaca'u a kinemnem. Ayaken a pasemalaw saka kainuli. Maljimalji, maljimalji a nia kakilingan ti Yesama maleva amen tjanusun. Maljimalji a su kai a temulutulu tjanuamen tua mana sikacauan tua mana nia katjecauan a puvarungan tjayaw. A uri namakaya amen a na pakazua tua mana su sinelengan a djalan. Pusaladji amen, tului amen, a uri namakaya amen a kemalju anan a lemangda tua mana sipasemalamalaw nua timaimanga. Laika amen a na ma'utjaw a kipasemalaw saka namakaya amen a inika na masiduduan tjayaw. Saka la su tulutuluan amen a palawlaw tua nia kinikacauan tua nia kemudanga ayaken a ki'aung. Saka maljimalji ku inuli pakata su ngadan ti Yisu Kilistu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namaka tjina miselaselang a semupu kilaruay tua kai nua Cemas. Palemeken nu izua inika na malungua a ku sinipasemalaw tua kinacalisianan. Lamun a napazekatj anga mapuljat. Ayaken a pasemalaw tjanuitjen a mapuljat. Latjinana suliva tucu a tja kiniadavan. 大家平安。